Sergidä, angısı resimcinin Dmitriy Ayoglunun 65-inci yıldönümünä baalı, 20 resim gösterili. Pek çok yıl resimci onnarı yazêr grafika hem yaalı boyalarlan. İsteerim annasınnar ne kadar taa çok insan yazsa da Gagauziyada. Gagauziyada biraz taa zor annêêrlar. Başka erdä başka publika, başka insannar, başka, taa kültürlü, taa zengin resim tarafından mı deyecez. Bizdä bu 30 yılın içindä çat-pat gider, ama çat-pat bu işlär. Patriotik duyguları var nicä Dmitriy Ayoglunun resimnerindä görmää. Onun kollegaları hem serginin musaafirleri bunu duydular. Пробовал разные жанры. Я ещё помню, у него было больше графических. O bütün yaşamasını yazdı resimneri, bir vakıt grafika janrasında, bir vakıt yaalı boyalarlan. Pek meraklı bir adam. Теперь вижу много, маслом вижу. Есть и пейзажи. Bu tabloda bän görerim diil sade bir yabanı, hem bir gözäl yaşlı karı. Bän burada görerim bizim halkın filosofiyalı istoriyası, hem dä fundament, hem dä temelli istoriyasını. Hepsimiz bileriz, ani bizim soyumuz çekilärmiş, ölä var legendamız, ani çekilärmiş, ölä gipoteza var, ani yabanıdan çekilärmiş. Ani bizi yabanı, bizim yolcumuz herzaman, yabanı bizä gösterer herzaman yolumuzu. Bizim bayramımız da büünkü gündä yabanı. Bu insan da gagauzların şansora yabanıdan, o ana ağızlarından biz şansora çekildik bu yana dooru. Здорово тем, что в такой миниатюрной работе показать широкую панораму. Bu peyzajlar naturadan yazılı, bän bunu duyêrım. Var biraz fantaziyadan da resimnär. От меня первая, вторая, потом есть ещё. Видно, что это наши родные пейзажи. Dmitriy Ayoglunun sergisinnän cevizin 13-ünädän Komrat türk bibliotekada var nicä tanışmaa. İrina Karaman, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.